Медым сюрны Рица вылӧ, абу быть мунны Абхазияӧ. Миян эм асланым Рица ты. И сійӧ Ухта районын. Тадзи татчӧс олысьяс нимтӧны лӧз рӧма ты. Тайӧ тыыс торъялӧ мукӧдысь оз сӧмын рӧмнас, а нӧшта на и артман ногнас да быдмӧгъяснас. Диво босьтӧ, кутшӧм сӧмын тыяс оз овлыны. Ухтаса Рица артман ног серти карстӧвӧй. Мый тайӧ татшӧмыс, сёрӧнджык висьталам. Туялысьяс серти, миян республикаын 78 сюрс сайӧ ты. Но тайӧ пӧ абу уна. Республикалӧн пасьтаысь найӧ босьтӧны сӧмын 1 прӧчент гӧгӧр. Но и на йылысь эм мый висьтавны да петкӧдлыны. Став тысӧ ми, дерт, ог удитӧ кытшовтны. Но мый вичмис аслыным тӧдмавны да аддзывны, петкӧдлам и тіянлы. Ты, позьӧ шуны, тайӧ ыджыд гӧпт, кытчӧ чукӧртчӧма ва. Ваыс гӧптӧ вермӧ веськавны быд сикас ног. Юясысь да нюръясысь, мупытшса ключьяс либӧ зэр отсӧгӧн. Артман ног серти найӧ тшӧтш торъялӧны. Уна ты артмӧма юяслӧн важ воргаӧн. Тайӧ сідз шусяна пойменнӧй тыяс. Эмӧсь и ыджыд йи сылӧм бӧрын артмӧм тыяс. Мӧд ног кӧ, ледниковӧй. Карстӧвӧй тайӧ, кор ваыс чукӧртчӧма ыджыд карст гӧпъясӧ. Реликтӧвӧй — тайӧ важ тыяслӧн колясъяс. А сідзжӧ мортӧн вӧчӧм искусственнӧй тыяс. Татшӧмыс миян республикаын абу уна. Шуам, Кажымын, Нювчимын да Печораын. Медся ыджыд ты миян республикаын Чилимдін районын. Тайӧ Ямты либӧ Ямозеро. Сылӧн пасьтаыс быдса 31 квадратнӧй километр. Ямты дзебсьӧма йӧзысь ылі нюръяс костӧ. Сы дорӧ позьӧ веськавны сӧмын вертолётӧн либӧ пыжъясӧн, а сэсся подӧн. Мӧд ыджыд ты — Синдор. Сылӧн пасьтаыс 28,5 квадратнӧй километр. Коймӧд ыджыд ты — тайӧ Донты. Ямты, Синдор да Донты — тайӧ зэв важ да зэв ыджыд тыяслӧн колясъяс. У них проходит определённый жизненный цикл. Каждое озеро, оно бывает молодым, юным. Тыяс позьӧ ӧткодявны морткӧд. Найӧ тшӧтш овлӧны кагаӧн, томӧн, верстьӧӧн. Сэсся пӧрысьмӧны да кулӧны. Тыяс вермӧны овны миллион вояс, а вермӧны и 1000 во. Ваӧн заводитӧны чукӧрмыны быдсяма турунъяс, быдмӧг колясъяс, пыдӧсыс вевттьысьӧ нюйтӧн. Миян став ыджыд тыыс пӧрысь выйын. Найӧ ляпкалісны, чукӧртісны уна нюйт, сапропель. Колӧ мыйкӧ вӧчны, мед оз бырны тайӧ тыяс. Конечно, для того, чтобы их сохранить, нужно какие-то меры предпринимать. Республика располагается в разных природно-климатических зонах, от южной тайги. Республика ыджыд. Миян эм парма, войвыв парма, тундра. Войвылын тыыс унджык. Артман ног серти найӧ термокарстӧвӧйӧсь. Термокарст — тайӧ кор му улын сылӧны нэмӧвӧйся йияс. Муыс сэні пуксьӧ, веркӧс вылын артмӧны гӧптъяс. Тундраын зэв уна ичӧт ты. Миян республикаын нӧшта уна пойменнӧй ты. Найӧ артмӧны юлӧн важ кывтанінъясын. То есть это озёра, образовавшиеся в результате деятельности уже реки. Юлӧн вӧвлӧм воргаын артмӧм тыяс эмӧсь пӧшти быд ыджыд ю бокын. Миян вичмис волыны Мылдін районса Ватты вылӧ. Сюрс вояс сайын таті кывтіс Печора ю. Ӧні тані ты. Туялысьяс серти, медся уна ты артмӧма Эжва ю пӧлӧн. Сійӧ пӧ зэв аслыспӧлӧс. Ёна радейтӧ вежлавны кывтанінсӧ. Юлӧн важ воргаӧн артмӧма некымын сюрс ты. Вычегда течёт по мягким осадочным породам. Вот, и Эжва кывтӧ лыа да сёй кузя. Сы вӧсна ю кокньыда писькӧдӧ аслыс выль туй. А важ воргаын артмӧ уна-уна ты. Сӧвет кад дырйи юсӧ весалісны, перйисны ю пыдӧссьыс лыа. Джудждӧдісны сійӧс. Ӧні татшӧмыс абу. И юяс кывтӧны, кыдзи вермӧны. Аддзӧны аслыныс выль кывтанінъяс. Происходит естественный, совершенно естественный процесс. Река находит себе новое русло и уходит. Юлӧн вӧвлӧм воргаын артмӧм тыяс торъялӧны мукӧдысь. Найӧ кузьмӧсӧсь. Тайӧ бура тыдалӧ спутниксянь. Ӧні ті аддзанныд Донтылысь мыгӧр. Туялысьяс серти, ледниковӧй кадӧдз буретш таті визувтӧма Эжва ю. Ледник покрывает русло реки. Дальше постепенно начинается деградация этого ледника. Около ледника, около его края образуются протаявшие воды. Всё. Ледник вевтіс юлысь кывтанінсӧ, а кор сыліс, тайӧ инъясын колис ва. Ваыс ньӧжйӧ муніс, колисны тыяс. Тані коркӧ вӧлі зэв ыджыд ты. Донты и Кадам 7 сюрс во сайын вӧлі ӧти ыджыд тыӧн. Вот сейчас прошли довольно детальные исследования Кадамских озёр. И, по нашим данным, они представляют интерес в плане того, Неважӧн туялім Кадам произрастает. Вот, например, на озере Средний Кадам. Сэні быдмӧ зэв уна гежӧд турун. Шуам, Шӧр Кадам вылын эм полушник шиповатый. Ӧні вӧзъям тайӧ тысӧ босьтны торъя дӧзьӧр улӧ, медым видзны быдмӧгъяссӧ. На территории особой охраны, на его территории организовать памятник природы для охраны этого редкого, вот, уникального вида. Удора районса Мучкас грездын эм неыджыд ты. Видзӧдан да быттьӧ нинӧмӧн оз торъяв мукӧд ичӧт вӧрса тыясысь. Но медым гӧгӧрвоны сылысь аслыспӧлӧслунсӧ, колӧ видлыны васӧ. Сійӧ сола. Тані весигтӧ коркӧ сов перйӧмаӧсь. Туялысьяс серти, сов минералъяс му веркӧс дорын зэв матынӧсь, сы вӧсна и ваыс тані сола. Быд тыын пӧ ваыс торъялӧ. Передача водзын ми висьталім нин Ухта районса Рица йылысь. Сылӧн рӧмыс и збыль Абхазияса Рица кодь. Тані 20 сайӧ неыджыд, но зэв джуджыд ты. Параськалӧн тыяс, тадзи найӧс шуӧны. Торъялӧны мукӧдсьыс артман ногнас. Тайӧ сідз шусяна карстовӧй тыяс. Тайӧ инын Тиманскӧй кряж, важ гӧраяслӧн колясъяс. Тані му пытшкын зэв уна сульфатнӧй минерал, гипс. Ва сюрӧ му пытшкӧ, мыськӧ гипссӧ, артмӧ тыртӧм ин. Муыс тайӧ инын вӧйӧ, а веркӧсас артмӧ ыджыд гӧп, кытчӧ чукӧрмӧ ва. Тадзи артмӧ карстовӧй ты. Миян республикаын карстовӧй тыяс сӧмын Тиман вылын паныдасьлӧны. Вот здесь вода действительно имеет такой зеленый, лазурный цвет, что связано с тем, что эти озера довольно глубокие из-за того, что... Ваыс сэні лазурнӧй рӧма сы вӧсна, мый тыясыс зэв джуджыдӧсь, 20–30 метраӧдз. А нӧшта сэтчӧ оз сюр нюръясысь ва. Тыын ваыс сӧдз, сӧстӧм. Шонді югӧрыс ваӧ пырӧ 6–7 метра джудждаӧдз. Шонділӧн мукӧд спектрыс вошӧ. Шуам, гӧрд да кольквиж рӧмъяс. А лӧз да фиолетовӧй пырӧ пыдіӧ. И тайӧ югӧръяслысь рӧмсӧ ми и аддзам. А нӧшта ваӧ сюрӧны сульфатъяс, найӧ тшӧтш сетӧны турунвижа-лӧза рӧм. И соединения сульфатов вот дают тоже такую красивую бирюзовую и зеленую окраску в воде. Тайӧ тыясын эмӧсь зэв гежӧд турунъяс: сон-трава, венерин башмачок. А ты пыдӧсын быдмӧны ва увса быдмӧгъяс. Шуам, хара. Тайӧ турунсӧ тшӧтш пыртӧма Гӧрд небӧгӧ. Он любит очень кальций, и поэтому здесь до глубины 6 метров вот они такие очень декоративные, ощущение такого соснового леса. Сійӧ ёна радейтӧ кальций. Хара тані быдмӧ 6 метра джудждаӧн. Быдмӧгыс збыль зэв мича, ты пыдӧсын быттьӧ пожӧма яг. Хара зэв гырысь, быттьӧ саридзса водоросль. Турунын эм кальций, сійӧ чорыд. Важӧн сыысь вӧчисны вуштысянторъяс. Нӧшта тайӧ тыясын паныдасьӧ зэв аслыспӧлӧс быдмӧг, тывывса гаммарус. Кальций. Кроме того, там еще встречается очень интересный реликтовый вид гаммаруса озерного. Урал извывса тыяс юкӧны кык сикас вылӧ: каровӧй да мореннӧй. Кар — тайӧ, позьӧ шуны, гӧраын артмӧм гӧп. Мореннӧй тыяс артмӧмаӧсь горнӧй юяслӧн вӧвлӧм воргаын. Морена — тайӧ ледникӧн вайӧм важ изъяс, кодъяс тупкисны юлысь туйсӧ. Сы вӧсна, кыдзи и пойменнӧй тыяслӧн, налӧн кузьмӧс мыгӧр. Медыджыд татшӧм тыыс паныдасьӧ Полярнӧй кытшбердса Урал вылын. Тайӧ Торговӧй ты, джуджда сылӧн быдса 28 метра. А Тэльпозиз ты вермӧ ошйысьны, мый сійӧ медвылын. Тайӧ каровӧй ты быдса 1081 метра вылнаын. А джудждаыс 49,5 метра. Тані ваыс сӧстӧм да сӧдз. Быдса 9 метраӧдз пыдӧсыс тыдалӧ. Это такие артерии водные, да, такие вот объекты, которые, ну, сохраняют чистую воду, являются... Тыяс отсалӧны видзны му вылын сӧстӧм ва. Тані позтысьӧны ва вывса лэбачьяс, быдмӧны гежӧд турунъяс. Тыясын олӧ 25 сикас чери: кебӧс, пелядь. Кӧні некод оз пакӧститчы да ваыс сӧстӧм, паныдасьлӧны зэв ыджыд черияс, 2 килоа ёді либӧ морт ыджда сиръяс. Но татшӧм ты зэв этша коли. Удивительно крупные размеры окуней могут встречаться, до нескольких, до 2 там даже килограммов. Ну, щуки там с ростом с человека. Но таких озер становится все меньше и меньше. Туялысьяс серти, кык ӧткодь ты оз овлы. Ыджыд сійӧ либӧ ичӧт, джуджыд либӧ ляпкыд, быд ты аслыспӧлӧс. И абу сӧмын мыгӧрнас. Быд тыын ваыс торъялӧ. Быдмӧны аслыссикас турунъяс, олӧны быдпӧлӧс черияс да пемӧсъяс. А ва веркӧс вылӧ пуксьӧны лэбачьяс. Налы ты — тайӧ оланін. А миянлы, йӧзлы, тыяс — тайӧ мича инъяс, кытчӧ позьӧ волыны шойччыны, любуйтчыны вӧр-ваӧн либӧ кыйыштны чери. И, дерт, черилӧн лыдыс, валӧн сӧстӧмлуныс да мичыс тшӧтш миян сайын. Видзӧй вӧр-валысь тайӧ шензьӧдана пельӧсъяссӧ.